Pwe chie chigeni ai fengo wa wana kis, wana moga, wana pupuru. Esa pari dape. I know you guys are lying. Iwe, box four se chori ucho kevengwa. Box four ke pwagom na siririt pom minagini awo kuporogoro box four. Anti, anti, anti. Ke sapari rekara. Anti. Eneto. Period. Anti. Ke sapari rera kererenne. Wait, time out. You know Anti. Ena ka comment non ave. Eneto. Anti kererenne. Io, anti kererenne. Kererenne pura. Oh. Yeah. Huh? Kokor ngoruk ore wewo epwete. Iwe. Ewa. Iwe pat kese pergeri wa, iwe. Kere wa to, sap, sipwe friend. Are box two. E parit, are ru, two. Oh. Are ir me rue. Yeah. Are ir me rue. Yeah, paka ko pa motsefu. Mami. I like one only. Usuke pwe kistipe mama nako. Box four eka mochen ari ruwe siri kaweto. Ina, ina, that's not, ina. Box four. Wayo, aka weti tanore comment. Itom no met na. Krisat. Ira, ira. Please, please. Someone said tiki, ese pa pirepi, ese pa kave. Yeah, aki kave chiro box five. Ese pa pirepi, ese pa kave. Sipwe chui kawaiti ara Yarik Smanta. Iyo. Hey, Jay. Hey. Okay. Whoever calls me this, they really know. Right. Yeah. Kiwa, was that you? Bisa berer anti, anti kererenne. Go sleep. Sleep. I was parked. Hi, Kimomo. Hi, you guys are next to each other. No, she's not here. For real? I like staying by her when we're at the game. Arian, me box four. Box four, I don't want to box. Box two, pwata ke ekieki box four pwe ren anais che sirik next month. Why you never come? I did, but I only will watch from the parking lot that I will. Ewa, ina ke pwe ti next month. What the fuck, why? Kora ke pwe. Anti, kererenne, anatoro. Nge pwat ere Faichuk isi pwe fofos. Ifa ere Faichuk? Ina pwe play ka. Box six. Pwe ere Faichuk. Box four, ka chichemeni na ewa is chese. Let's go. Kimomo. Oh, hello. Box four. Is that she, baby? Box six. Oh. Find a baby. Box six, that's my baby. Oh. Paka, that's my baby. Ewa is che sirik. You know the kid, you know? Mapu. The baby, baby bro. I know him from Ore, but I don't know him. Well, he's single. Are you single? Single. Look at it. Yeah, oh, what? Are you single? That's the brother. Yeah. Who? Who? Well, wait, I thought box three, are you simpe? Nge, pwe simpe. Ap ngara single. Oh, emma single. That's the brother? Yeah, that's the brother. I am so sorry. We're not gonna be friends for life. Because we might be related. We cannot be friends. We cannot be friends. I think you're related to my people. Nge anach kanaik. Mapu. Ai, ti box. Waka pari ka, ika, ka ba wala kori ei, wala kori ka wa, box five. Box five. Oupwe chok ekieki anach na, ik pu, sipwe pwan ewe ngeni host. Oh. Ewa. Host, kesap chok ina host, pwan ir, pwir host na box six. Antin. Oh, okay. Me pong naratin ori. Oh. Oh my gosh, I mean, these viewers are crazy. Ne pong, epwene kapong ori ko box four. Box four, kapong, kapong eri arabasok kara, reka. Ore mera tinore. Oh. Ore esi purete. Exactly. Me pare purete ari si box four. Wa, upare anu to. Kara chon nana ramen, chok i woche fat ika fokupungu box four ese mera. Ika fokupungu me sinene set. Me sinene set, mapu. Okay, period. Ina pwe box two pwe ekieki next